Cetiosaurus. Cetiosaurus was so large it probably couldn't stand up on its hind legs, but it could reach high into the trees because of its long neck. There were also the first of the armored dinosaurs, like Dacentrurus. These had spines and plates on their backs to fight meat eaters like Megalosaurus. Megalosaurus had long, sharp teeth and it must have fed on other large dinosaurs. There were also the great pterosaurs, winged reptiles, who included giant insects or diving fishes. One, Parasaurolophus. Two, Therizinosaurus. ไม่ให้หมุนเป็นกลมๆ สิลูก ให้วิ่งตรงๆ หมุนๆ มันก็ล้มสิ ลงมาเยอะยิ่งล้มอีก ทำไมต้องล้มด้วย เล็กชิ้นใหญ่ มาดูภาพ มันไม่ใช่อย่างนี้ มันบอกว่าให้ต่อ ใช้ use your imagination นะ บอกว่า "Don't puzzle what you see, puzzle the future."